𫣆嘎下講个收冬戲个朝晨頭或者半夜个扮仙了後，續下來就講到愛講戲肉了，吼，麼个戲肉呢？講過个咩？下晝頭愛做一齣，暗晡頭做一齣。扮仙一般來講，這个配合儀式，做分神明看，當然老百姓也在該看。還記得頭擺有人來問講：「先生，先生，你該恁呢扮仙講个話𠊎聽無？」該原因仰仔呢，該扮仙頭擺係對亂彈戲來，故所安到講正字，講官話，吼。這兜扮仙師傅呢，就回答佢講：「𠊎這兜嘎下吼，係講分神明聽个啦，吼，無要緊，你聽毋識毋怕，這講个全部都係講好話啦，摎你講好話，吼。」其實毋係，佢係講官話啦，吼。這到做下晝頭戲个，日時頭戲安到日戲，暗晡頭戲个安到夜戲，吼。因為𫣆這兜早期這个大廟做个戲仔吼，恁呢客家戲、採茶戲，還吂有做大戲个時節，𫣆這兜客人莊做个大戲，大部分都會請亂彈，無就係四平，吼，甚至有兜乜請外江，但是這兜劇種都無講客話哦，全部講个係所謂个官話，尤其最流行嘎下，全部做个安到亂彈戲，𫣆就講个，愛看這安到正戲啦吼。亂彈戲个日時頭，佢這兜个戲仔佢毋係唱歌仔採茶，佢全部安到唱曲路个，吼，亂彈戲有唱福路、西路，該種京戲，佢愛唱个恁呢西皮二黃共樣這个，吼，這个四平戲，佢又乜係唱這西路，吼，這个恁呢个日戲呢，大部分會做个呢係所謂安到古路戲。所謂古路戲麼个呢，係古書，就安到歷史故事，吼，故所頭擺个老者，吼，佢一定希望做戲个來做麼个呢？來，頭擺無像這下教育恁發達，盡多人無讀書，毋知𫣆自家个文化，毋知𫣆自家歷史，佢透過做戲吼，來看戲，來學恁呢个歷史故事，學較早个該兜古人。故所以，第一，愛講到做歷史，吼，會對這个恁呢三皇五帝，吼，該恁全部恁做下去，甚至會做到各無共樣个朝代，吼，有這个周朝，吼，有隋朝、漢朝，吼，各个朝也無共樣个歷史故事來做，吼。過後呢，分大自家去理解𫣆這兜聖人，吼，像該三國，吼，就會做這个恁呢个關公，吼。無就會做這个包公，吼，無就做各種个這个無共樣个，這个恁呢个歷史故事，吼，這个薛仁貴啊、征東啊、征西啊，樊梨花啊、薛丁山啊，吼，這兜恁呢个這个恁呢个故事呢，也盡好看，一直將歷史呢改為這个恁呢个戲仔，吼，來分大自家去理解，吼，這就日戲，吼。過个日戲呢，大部分呢係這兜細倈仔看个較多啦，因為較早个細妹，吼，所謂婦人家人，因為大家來看戲个時節，佢盡無閒啊，就在屋下煮飯啊，吼，愛來辦桌啊，準備這兜人客愛來食飯，佢哪有時間來看戲？來看戲个人，全部都這兜男仔人較多嘛，吼。